Konnya ongaolai apung ja mawang a, hikening. Hatüowa David-a ha, ao Jerusalem me angne ngoh, konhei ngaopa ngaolan. Hatüowa jajang japu, jajang japu, konhei ngaopa-e inang. Üyin-a jajang japu, khongküm jajang japu. Wanghinyu phangme iye hanghi ling linge yahpu khongkümpu jingne kahtawe hanghi kao tüo nangki. Jinja peinang hüyange jinja lente tainang. Hüpoi kahtoknyu-a hüke mu ja kih-e ngohnang. Wanghi hükih-e mu ongnang, hüyange yelakpe mu nyüpnang, ongpu nyoi te mu lai yilak jingne tüo-a nyai te ye nyüpnang. Wangyang hiyi kao te leinang, hüyange apyi kao te wangyang naikon ne leinang. Wangyang naikon naikon ne leinang, hüyange tüopa üküm mong me wangyang lai mu yinang. Yengyin lili yengching te yinne tanang, hüpoi yengching-a yema ok. Yengyin ümeken mepu ükongwang tüoken te mu yeng lai yinang. Hüyange khongkümpu üne-o tüoken me ükongwangnang. Khongkümpu-a mongsangpu-e ma ngohnang. Mongsangpu ngao me khoi ilak jingne jamloinang. Ngepu lili te mük yemo, yejema jaipu lili te naowe wangteki she yengoh ok. Üsongpe hanghi ngai tüo mu üne-o ngaikelak. Üsongpe hanghi lingyangki tüo mu üne-o linglak. Wanghinyu phangme üla hang-o yenang. Iman-e inang, laihu ya, hatüowa ülam ja üla. Hüpoi yeji, teman pushao me mu üsongpe hatüolan khongkümpu ngaiyangki. Lentepu hipak me hanghi ngaiyangki, aowe-o yeteitüoh. Hüyange sa-a me peiye ngoikelak hipak me hanghi ngaikelak, aowe-o yeteitüoh. Tüo konhei ngaopa Israellan tangme Israel Jerusalem me angne ngoh. Tüopa kahtoknyu me lingyangpu toishaolan khongkümpu te taowe toke leilak hüyange tei leilak jingne taowe monge tei. Kahwange teman tangme ngoikelak hipak me hanghi jumeng wanteng peilak teman me tüo. Tüopa kahtoknyu me lingpu shemen lamphi taowe ngeyangki. Hüyange taowe i phaning tüolan khongkümpu-a jajang japu. Hatüowa wangyang te jangpu kih hei ngohnang, hanghi kom teiye ngohnang ne tinge yipu ye-oklak. Tüoken me yenangpu toilamlan nange ipu ye-oklak. Taowe-e nyingnyingke i, tüo kahta üyong ne meng. E shishao me aoyinne Jerusalem me wanglamlam, üshei phei kenta mongtingpa ne meng. Ütingpa me konjong hei manlam hanghi taowe shing. Taowe manlam hei ngawupa nyi, konjong hei ngapa nyi, pa me hanghi yoiyoi shinge yahlak jingne ngang, hüpoi tüopa-o taowe wangyang te hei jangpu she taowe nge ok. Nang hangshin kenta mongting te shinne nang mongshanglak ngohnang. Nange hangshin shing te shinne tüopawe nangte ma phanang. Taowe-e nyingnyingke hongli mong ongpu hei mongmeiya hanghi shinglak jingne tem. Hüpoi hatüo-o jajang japu she taowe nge ok. Winne kapu-a üngapa hongli mongmeipu-e nangte hang ümei-o yeling she taowe nge ok. Konjong jingne taowe lanyik mongkopu phei jange taowe-e nyingnyingke wuwüngti kaiye mongmeine teme. Hüyange hipak ümei me ngohlak jingne taowe monge tem. Kahtoknyu me hipak shokono-e ngohwante hüke-e ngoh-e lilakpa shemeipupa lam she taowe tai. Taowe toinyu üyonglan linge sho. Taowe-e nyingnyingke noklan wi. Hüyange wuwünglik kah hamme tai. Taowe ülik ülüm lili pheipu. Taiyange pisa hüyange pilik jonghem. Tüolan me yeng shokke tamlak jingne taowe yengnunglan shao. Taowe rapalan üngang peiye ang hüyange tinok noksa me ralan pu peipu ngohyangki. Jerusalem me aoyin ngohyangki, tüolan üshei phei shenyei she taowe yinmoklan ngohyangki. Taowe wanglam lampu kahmük longlan mepu hon hei khümlan-o taowe shaijem. Tüo mongmei tüolak jingne sheko hei netan hemlokpalan-e hemlok. Hüyange kahta jawa yahhupulan shinne taowe shekolan ang. Üting taowa üyongne ngoh Jerusalem me aoyin üyonglan ngohyangki tüolan üshei phei sheyongpupa ne hüyange-e konjonge üte aope-o ye-okpu yinge tam. Hanghi yin taowe yahhu taowe tüo lengpu lili te taowe-e nyingnyingke min she ye-i. Taowe lingyangpu shemen lamphi toishao jingne tao otapu ngoh. Hüyange tüolan khongkümpu-a-e hünghao ne ngoh. Tüophei me taowe lingyangpu khongkümpu jingne hüyange tüolan lingwante taowe hangshin wanne ling taowe tai. Hüyange hatüowa hanghi toi ja ne nehoi yemeng jajang japu she taowe taitüoh. Hatüowa wangyangte jangpu kih hei wanghinyu phang me lan she hanghi ne-o yemeng. Tüophei me-a üwangpa ahngpalan-e hanghi linge tüoh. Ahngpa jawa-a tüo hei lingpu oklak. Tüokhei konjongpa yeji ma-a home tükpa yeji ma-a üngapa te leppu-a hanghi she taowe taine ükongwang. Wangngai-a wangnyak phei shemeipu kih-e konjong-a üngapa phei shemeipupa she taowe nge ok. Kenta mongtingpa kahtawe yoi ümeken te tainang. Ngepu oknang, hüpoi üngapa-a wangnyak me kemnang. Hüpoi ja kihpu yatu shaowe mu teman moilan jingne tamnang she taowe shingnang. Taowe-e nyingnyingke tai üngapalan-e hangkihpu yatu shao hao jakihpu-e muhtüo shanglak. Tüokhei tao kenta mongtingpa ne mengpu-e hanghi ünyei kao tüopu, hango yetüo, taowe jan, ja nehoi yetüo, kenta mongtingpalan aowe-o yetei tüolak. Hüyange üngapalan-o aowe-o yetei tüolak. Ngoikelak hipak me teman khongkümpu pima taiye ngohkelak. Kanda mongtingpa hei üngapalan moinyi teman khongkümpu lilak. Tüokhei üyin peipu-a üjingne hanghi ne-o yeji. Hangjingne ima-a tüo mepu hanghi-o üte ümei yah yepeilak. Hüpoi shangshih shaha, tüolan khongküm wanghinyu phang me jajang japu yang. Taowe wangyang te jange ngohyangpu yang. Taowe hanghi jingne lingyangki hüyange wanghinyu phang me nang nan shangyangki. Üjingne ja nehoi wongpong ne yeji. Hangjingne taowe shingnang, hatüo lili-a-e nan leipa te tüolak ne ngainang. Hüyange iye kanda mongtingpa ne mengne ok, yejema üngapa ne mengne ok. Aowe shing, tüoyangpoi taowe wanghinyu phang me shangyangpu khongküm hatüo kahtoknyu me-e konjong kaiye üjingne linge yahyangpu khongküm i jingne menglak. Hatüo lili-a jajang japu, tüokhei taowe wanghinyu phang me teshinne shange lingyangpu jingne tüo mongmenge tainang. Nange ülam ja jingne nang konjong hei malüm hüyange wong üsheiye toiling. Hüyange nange hatüo lili-a kahta ütam aowe tüolan jingne shange yeling ite tüolak. Hatüowa jajang japu hüyange hatüo ütingne yejilak-a, nange wanghinyu phang me toiling hüyange nang üyin jin küm me mongshang hüyange tüopa jingne nange haolak hanghi ngohnangki. Nang üyin me ngohpu mong me nange lingyangpu lili ye hango yah yepeilak. Hüpoi mongshangpu hei, mongning neipu hei peilak. Yaning nehoi nang ken mong toloi yemei oklak. Hatüolan-a khongküm jajang japu, kahta jawe linge oklak, shemeipupa-a hahlak hüyange yinglak. Hüyange iye hanghi linge yahyangki tüopa me mongmeilak. Tüoyangpoi tüolan-a Kahwang mepu she taowe shinge ok. Nang nying nyingke hahying yange mongmeiye ngohlak-a, hüma-a hang ngohnangki. Aoyinne Kahwang te minyong phanang, tüolante iye konjong hei malüm hüyange mongmei phanang. Hüpoi iye ünulante toi lingne, nan yetne hüyange yowe angne tamnang. Hüme nakshih hanghiyin imane tüolan-a aoyinne ite minyong pha tüolante phalak. Tüolan khongküm jajang japu, hatüowa wangyang te jangpu ja linang. Shemel lümphi jingne juwan ngohnang, hüyange wangphang me ülam lili jingne hipak jajang japong itshim yange ngohnang. Pulak jingne hipak ja hüyange lilak jingne hipak ja. Tailak jingne hipak ja hüyange hanghi taiyangki phei winlak jingne hipak ja. Toilak jingne hipak ja hüyange meiye tamlak jingne hipak ja. Menge winlak jingne hipak ja hüyange linge yelak jingne hipak ja. Saplak hipak ja hüyange nyilak jingne hipak ja. Mang saplak jingne hipak ja hüyange polok lak jingne hipak ja. Long phei winlak jing hipak ja hüyange long some yelak hipak ja. Om tei hippe kanlak hipak ja hüyange tei kanpu lanlak jingne hipak ja. Yamlak jingne hipak ja hüyange mahtamlak jingne hipak ja. Yoe anglak jingne hipak ja hüyange winlak jingne hipak ja. Hitte kaklak jingne hipak ja hüyange shinge yelak jingne hipak ja. Jonge ngohlak jingne hipak ja hüyange ngaolak jingne hipak ja. Kanlak jingne hipak ja hüyange nulak jingne hipak ja. Hoklak jingne hipak ja hüyange chingmeilak jingne hipak ja. Toilingpa jawe, toilinge shangyangpu mepu iye hanghi kao tüopu, Kahwange kahta üha te kih-e tampu hanghi yih taowe ngeyangki. Sheme lamphi jingne iye khakshupu hipak ite tam. Ngoikelak hipak jeang shinge oklak jingne iye kahta te lanyikpu pha. Hüpoi Kahwange hanghi lingyangki khongkümpu mong te onge shinge yahlak ite aope-o yepha. Tüokhei iman-e linglak khongkümpu ne-a üyin me ngohwante mongmeiye ngohlak. Hüyange iman-e okpu shinne shemeipupa linglak yang she taowe taitüonang. Teman liliye hahlak yang hüyange yinglak yang hüyange teman-e hanghi jingne toi lingyangki mongmeilak yang. Hatüowa Kahwang hünghao. Kahwange lingyangpu sheme lamphi-a jintepu jingne ngohlak she taowe shingnang. Tüopa te nange hango pao ne ye-oklak. Yejema-a tüopa mepu hango yahteipu ye-oklak. Hüyange Kahwange lingpu ülam jaja ite kahtawe nyamme tamlak jingne linge tam. Hanghi yin ngaiyangki yejema-a ngailakei, khongkümpu üsong wante mu ngaiyangki Kahwange tüopa mu yelakpe ngaitamnang. Tüote paowe taowe wangphang me hatüopa-o laiye okyangki. Ngaotingpa nyoi me-o ümengpa hüyange khakshuwe ngohpu nyoi me-o ümengpa ngohyangki. Taowe ümongjang te i, Kahwange khakshupu hei ümengpa moinyi te ngao phanlak hei hangjingne iye sheme lamphi jingne hipak japong hüyange ngaipu lili yoi itpu hipak me ngailak jingne ling. Taowe kahta ühalan jingne mongjang me hüke ngaowe i. Hüke kahta ühalan-a yinmoklan phei shemeipupa ne yeji ja she haolak jingne Kahwange tokke leinang. Tüophei me-a kahta hei yinmok moinyi te jakihpu yatu shaowe tannang. Ülao japa hangke li tüokih-e japa-o linang. Iman moilan jakihpu yinmok nyuha, kahta nyuha, yinmok ja phei hanghi yoiyoi ne-o yeji. Hangjingne ümpehipa jingne-o üyin ngohpu-a yahlak yenang. Iman moilan nyoijing ja te mu tainang. Kahmükne moinyi tüo mepu pei iman moilan tüopa te mu lei yinang. Hangke aowe kahta yaha-a ütang yite ongnang, hüyange yinmok yaha kahtok ümong te tanang she ütingpa me ipu oklak. Tüokhei, hüwante taowe taitüopu-a, teman-e linglak shemeipupa-a hanghi jingne teman-e lingyangki. Tüome mongmeilak hei ngohnang. Teman-e linge oklak hango yenang. Teman phei me teman te hanghi ngaikelak teman-e shinglak ülam yenang.